Shalem, shalem. Kuku ina ku kulili tundrak galis. Aku nggak tahu ini. Apa ada? Ada timak. Atu, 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 ini matang. Tahak koti ruwa tire murun takut wa tika taram niru takut. Aku bayar ya. Aku yari harapannya. Taruh sa motor. Bolo, harap. Bravo! Panan kayu, pakan uang duit yeru. Selamat ai. Yeru harus marauk pakan uang duit yeru, galis ipakatuk. Maka ye solomi. Tama na tadi. Abe inun. Hari selengani, ada sa uleng-uling. Yeru inde laman. Asli. Are, pahala ba? Nanti jari buyung lagi. Tadi. Mangga. Pahala lagi. Ya, nanu pun ira ni. Kung habe na ku. Isa iti, samali ku. Isa siti para. Dah lah. Bukan tadi dulu. Itu sa dukai. Kamu kiti. Di sini samalis pala. Wah, bahaya pariuk pahapam diye. Abeh, kama ya agai. Are. Are, isa siringa ngalamer. Ngalamer. بسم الله الرحمن الرحيم. Kita telamer ni. Ari taruh kelele. Aru ira ni. Abe. Ani balu bai, bai ni, bai. Gali ira, palus. Gali ira. Kena ira ni. Nampe lah tu ira ni. Wah. Pere, turamunia. Kurang. Ira iri pariuk pahap mari diye. Ada sa. Ini nak ulu. Are. Iya, kalau menyanggar antuhan mu, antulang Kapuas. Ini, itu. Inun neu Kapuas. Teh hau thairi. Hau ta ma iru ni anak. Tapi di ruku itu ya. Hari kamat. Dulu ini hon. Ajak ini. Jangan takut. Kurang libung rua, kutiti tuning duli ujung keleburu, jaka pakan, jaka luku, akat bung rua, opat, takun kamang bulu, anam, usi ulun bayar utang, tanah ulun naur dana, ai. Uma tu, kada titi lam, lau jang lemang, daru mancang daru. Sangka kalu titi walu lauli ujung kala purua. Ka langit umun utak kadu tanah pitai tajak. Kadu itu ikau kala tarap mau. Dian pakai ulun buan umur panjang, bayar panjang, umur panjang. Ya samuk mudu yari. Ari, ari, ari. Tunyu pujung kalapu jaga kakang de kalapu. Apa sini, ndian dali katep, ya dilap sama diran buan untung, buan tuah, buan untung, buan lolang panyang umur panyang ayat, buan telur tau telur, tagis kap, tau yau ekang, tau ayat, ayat makuni yau makaruat buan, ai, ya. Tuku ya sama nau yuku, aku nau. Naru sapa kai kumpur lagi kumena. Iyu, deng masui ku ekang baru deng ngajan batan. Tulak hapen kam saru mawui bunu na kurunat matun sapat. Burung asa alading. Awu dada. Mana aku mangkung suar ku. Ai, maku nanyang burung ngaju. Kuna ti inyak sadang tali baru jakaluen ulak kia dampu akai. Ulung sune sampur june luwak walu tampur japu kutak diat kaburuman kampai. Daun cuba kari-kari untuk lang buka dua mulang kaya saga pasti. Daun cuba kaya saga pasti. Ini taruh dia. Dia ada dari tahu. Huat aku siapa tau. Dimu nuet tilu, urang lah balu ribu, kita kere. Sadang bung kubiak ku balanya, kung mayu salawe ribu erang andrau. Kude, nang kude. Yo, siap ku, bulu aku inang mambahas manaun runen, tikin maaf. Ini tak kenal, lain lubuk lain ikan, lain padang lain belalang. Tapi namun sebalik ni aku madap ku itu timur bisa. Balalu aku kapi huat, nak aku ati mambahas masalah hukum iru.